Varesavo manuš avľa ke leste a phenďa: Učiteľina, so ajso lačho mange kampel te kerel, hoj man te jel o večno dživipen? Soske mandar phučes pal o lačho? Jekh hino lačho. A te kames te džal andro dživipen, doľiker o prikazaňja. Save? Na murdareha, na kereha lubipen, na čoreha, na pheneha hamišagoha o svedectvos, de pačiv la da the le dades, a kameha avres avke sar pes korkores. Kada savoro imar doľikerďom, so mange mek kampel? O Ježiš leske phenďa: Te kames t'avel dokonalo, dža, biken tiro barvaľipen a rozde le čorenge, a ela tut o barvaľipen andro ňebos. Paľis av a phir pal ma. Ale sar šunďa o terno manuš oda lav, geľa het smutno, bo sas les but barvaľipen. O Ježiš phenďa peskere učeňikenge: Čačipen phenav tumenge, hoj o barvalo phares avela andro ňeboskero kraľišagos. A pale tumenge phenav, hoj lokeder hin la ťavake te predžal prekal e suvakeri chev, sar le barvaleske te džal andro ňeboskero kraľišagos. Sar oda šunde leskere učeňika, igen pes čudaľinenas a phenenas: Ta akor ko šaj avel zachraňimen? Ale o Ježiš dikhľa pre lende a phenďa lenge: O manuša pes našči korkore zachraňinen, ča o Del šaj, bo o Del šaj kerel savoro. Akor leske odphenďa o Peter: Dikh, amen omukľam savoro a geľam pal tu. So amen hin olestar? O Ježiš lenge phenďa: Čačipen tumenge phenav, hoj andre oda časos, so avela, sar bešela o Čhavo le manušeskero pro tronos andre peskero šukariben, akor the tumen, so pal mande phirenas, bešena pro 12 troni a sudzinena o 12 fajti le Izraeloskere. A sako, ko omukela vaš miro nav o khera, abo le phralen vaj le pheňen, abo le dades vaj la da, abo la romňa vaj le čhaven, abo maľi, chudela 100var ajci buter a chudela o večno dživipen. Ale but olendar, so sas ešebna, ena posledna, a o posledna ena ešebna.